Johan thuthe 5. Rüzie khieki nu shürhokelieu. Mha hako sie Judako nyi puo la Jisu Jerusalem nu kho. Jerusalem nu tekuo kharu kepenuo rüzieu khieki kepfü pengou sa chüpie ba. Ibri die nu thechü süu za Bethesda ya. Ki süko nu kechü kenyümia, mhiciemia, phihiomia, mu lasiamia kekra vo zhü di dzü mele kepar pfhe baya. Kekreilamonyü puotei huo nu Niepu dieliemia rüzie nu tsur di dzü kebushüya. Mu dzü pu lala keser ki sünu lelie kerietho kechü kenyü kehoupuo nunu rei shürholietaya. Süki cie 38 mhachü tuoketamia puo rei zhü. Jisue puo sünu kezhü ngu di, mu puo sizhü cha phiketa silie di sie puo ki, No shürholie nyüya me? Sitse mhachü kezhüue puo ki, Kezhau, dzü pu lala keser ki miapuorei a pie le rüzie nu shüketuo ba mo le. Mu a sünu letuo kesie ki kekreimia a mhodzü letaya le. Jisu sie puo ki, Sielie, n zhükhra pielie di tuoshülie. Sitse themiau vilieta, mu puoe puo zhükhra pielie di tuolieta. Sünhie Sabat zha. Süla Judako shürholieketau ki, Sabat nhie ha no n zhükhra chüpie di chatuoketuo hau thezho va rhote. Derei puo uko ki, Mia puo a chü keshürhokeshüu a ki, N zhükhra chüpielie di tuolie idi pu lie. Sitse uko puo ketso di, N ki süu chüpielie di tuolie ikeshüu supuo ga? Derei themiau süu supuo shi si mo, Jisue tuo themia krodiu nu donu leketa la. Süsie Jisu rüsuokiu nu themia süu ngulie di puo ki, Harie, tsewe no shürholiete, mha kesuo n gei vor sa kecü keprei la kephouma chü sa hieta cie, sishü. Süsie themiau vo di Judako ki Jisue puo chü keshürhoshüketa pushü. Süla uko Jisu petsu vüta, kekreilamonyü puo Sabat nhie mia chü pevikeshü la. Sitse Jisu sie uko ki, Apuo tsie ha rei mhachü ba zo mu a rei mhachüya, sita. Puo hau pukeshü la Judako puo dukhriwaketuo le kecü sata. Puo Sabat zho va rho kecü zo monyü Ukepenuopfü puo Puo di puo thuo puo Ukepenuopfü ze ketuketa la. Nuou kekuo. Süla Jisu uko ki, A nieko ki ketho puya, Nuou puo thuo zowe mhapuorei chülie kenjü. Puoe puo Puo kedipuo chü ba ngu shie süu rübei chüya. Puou kedipuo chüya shie Nuou rei sükemhieko chüya cü la. Puou Nuou khrieya mu puo thuo chüyakezhako pete thapie puo kieya. Siro nie bu nie ngolieketuo la puo hako ki rei mhatho zhakuo cü thashü puo kietuo. Puoe kesiamia chü perheilie di kerhei khapie süko ketsü tuoi, Nuou rei kerhei khapie puo medomia tsüya. Sütuoi Puoe miapuorei capi chüya mo, derei capi chüketuo kekuo pete pie Nuou tsüwate. Sidi mia bu Puou rhuyakezha tuoi, Nuou rei rhulieketuo la. Kehoupuorei Nuou rhuyakemou puo ketsekeshü Puo rei rhuya mo. A nieko ki ketho puya, themia kehoupuorei a dieko rünyülie di a ketsekeshüu pelekeliemia kechachie kerhei bate, mu sümia pejoketuo ba sa mote, derei kesia cie kerhei nu prate. A nieko ki ketho putuo, puotei puo vorzhie mu süu tsieta zo, kesiako Ukepenuopfü Nuou pfhe silietuo, mu sikelieko kerhei ngulietuo. Puoe kerhei puo nu ketuo tuoi, Nuou bu rei kerhei puo nu tuolieketuo puoe khashüwate. Tsiu puo Nuou bu mia capi chüketuo kekuo khashüwate, kekreilamonyü puoe Themia Nuou zo cü la. Hau la nieko ngota hie. U mekhru nu kezhüko pete puo pfhe silietuo, sidi partatuo, sidi mha kevi kechüko rhei sie kerhei nu votatuo, mu mha kesuo kechüko rhei la sie u pejoketuo nu voketuo tei vorzhücü la. Jisu zhapuko. A a thuo zowe a medo nu mhapuorei chülie kenjü. A sikelie kemhie se mia capi chüya, mu a mia capi kechüu puotou zo. Kekreilamonyü a a thuo a medo chütuo monyü, a ketsekeshüu nieu chütuoya. Mhanuü a thuo a zhapu chüya ro, a zhapu die süu ketho mote. Derei a zhapu chüya cümia puo ba, mu puo a dze kepu süu ketho zocü a si ba. Nieko mia ketsepie Johan ki shü, mu puoe ketho zhapu chüshü. A themia kinu zhapu se morosuo ükecüu mo, derei nieko kelalieketuo la a die hako kepu zo. Puoe tu keba mu zie keba mi tuo zo, siro nieko rei doki puo puo kezie nu nie nei ba nyü sie zo. Derei a zhapu Johan zhapu ki rei zhakuo kecü puo ba. Puou a bu chütsishünu di khashü a ketsü mhatho a chüyakezhako thuo Puou a ketsekeshü thashüya. Siro a ketsekeshü Puou thuo a zhapu chüya. Nieko zowe mhakipuorei puo pfhe si mo, mu puo rhiu rei ngu mo, mu nie puo dieu pie nie nu shü se tuoya mo, kekreilamonyü niekoe puo thuo ketsekeshüu peleya kemo la. Nieko Kethodieko pfhü phrüya, kekreilamonyü nie süko nu kechachie kerhei ba cü leyakezha la, mu süko a dze pu ba ketho we. Sierei nieko kerhei ngulieketuo la a ki vor nyüya mo. A themia kinu thetse pfhü nyüya mo. Derei nie nunu nie Ukepenuopfü kekhrie ba mokecü a si. A Apuo za se di vor zo, derei nieko a zelie mo. Sierei mia puoe puo thuo puo za se di vor liro nieko puo zelietuo. Nieko huoniehuo kinu thetse pfhülieya, derei Ukepenuopfü zokecüu kinu thetse pfhüya mo liro, nie kikidi pelelie vituo ga? Nieko a Puo mhodzü kinu nieko pejotuo cü le hiecie. Nie pejokezha puo ba, süsü nieko puo khremerü kevor Mosa zo. Nie Mosa pele liro, nieko a pele rei zo ticie. Kekreilamonyü puo a dze thushü zocü la. Derei nieko puoe thukeshüko peleya mo liro nie kikidi a dieko pelelietuo ga? Johan thuthe 5 khuso 1 nunu 47.